Jak retowelë Żëda Gabã òd mrozowi smiercë i jak Remùs sobie kùpił pierszą ksążkã, a czerwioną blewiązkã dlô Martë. Jak no Marta mie z trzëdzénny prizë wëbawiła, tej wzãła mie do jich chałëpë. Tam Michôł mie akùratno òbezdrzôł głowã w môlu, w chtërnym mie Gòliat ògniã z mòji strzélbë renił. Scygało mie mòckò, a głowa bòlała. Włosë zlepiłë sã w kôłtun òd zeschłi krëwi. Tak òni wzãlë to rozpùszczac z cepłą wòdą, jaż doszlë do skórë. Pòtim Marta mùszała sparzëc klonowëch lëstów, a ji òjc nakłôdł mie jich na renã, òbrzesził głowã płótnã i rzekł: Łebską brózdã Gòliat cë wëòrôł, ale żëwégò sã nie doòrôł. Czej sã nie przerzucy piekielny òdżin, tej na ten rôz smiercë bótë kùpisz. Tej Marta dała mie grónk mléka do wëpicô, a Michôł pòzérôł na mie i czile razy gãbã òdmikôł, jakbë sã chcôł ò co pëtac. Ale kù reszce wòlôł to równak przë se trzëmac. Machnął rãką. Wòlô bòskô, kòmù namienioné, tegò nie minie. Wiedzôł jô, jak nen Czernik sã zjawi, tej bez nieszczescô sã nie òbéńdze. Czej ju jes na swój głupi rozëm dzecynny chcôł pòmscëc krziwdã jaką, to bëłbës lepi zrobił, rznąwszë kamieniã w łeb negò wëstawinogã z czôrną brodą i biôłima zãbama. Bò za nim, jak psë za dżadã, jidą slôdë górz, zwada, prawa, pòmsta i łzë. A Gòliat, chòc sã łiszczi jak pón wiôldżi, nie je le słëgą, chtëren robic mùszi to, co mù kôżą. Ale wiedno bôczë, żebës sã z tegò spòwiôdôł, jak przëstąpisz do swiãti spòwiedzë. Tej so Michôł pòstawił swiéczkã na stole, wëdobéł grëbą ksãgã, z chtërny òn wieczorama spiéwôł swòje piesnie i zaczął spiewac. Z raju pięknego miasta wygnana jest niewiasta, dla jabłka zjedzonego, od węża skuszonego. Pòkąd Michôł spiéwôł, z głowë mie nie wëchòdzył nen, chtërnégò òn nazwôł Czernikã. Miôł òn bëc gòrszim òd Gòliata? Pózni, wiele lat to bëło, jak jem so przëbôcził te słowa Michała i przëznac mùszôł, że òn mówił prôwdã. Bò w nen czas jô tegò jesz nie rozmiôł. Naszi mie wiãcy nick nie rzeklë. Ale Michôł mie òdtąd dzéń kòle dnia głowã òbzérôł, bò sã znôł jak dochtór na wszelaczich chòroscach dobëtkù i lëdzy. Le Marcjanna sã na mie wiedno jiscëła, bò ji gwësno żôl bëło trąbka i warząchewczi. Ale òdtąd ju sã téż żódnym statkã na mie nie pòriwała. Nawetk Môrcën, chtëren co zamanówszë mie sã do skórë dobiérôł, dôwôł mie terô pòkù. Mòji pùszczówczi jô nijak nalezc ni mógł, ale òna wisała w stróżkòwi jizbie. Tegò jem sã doznôł pózni. Pò swiãtim Michale znowù jem zaczął chòdzëc na nôùkã do ksãdza. A czej òn ze mną przebiérôł piąté przëkôzanié, tej òn rzekł: Pòczëj, knôpkù, i zapiszë so to głãbòkò w pamiãcë. Żëcé wszelaczémù stwòrzeniu dôł Pón Bóg sóm, i to żëcé je jegò. Dlôtegò òn wëdôł na górze Synaj przëkôzanié: Nie zabijôj. Nad niemim stwòrzenim Pón Bóg dôł człowiekòwi władzã, ale nié nad drëdżim człowiekã. Le za wiarã i za òjczëznë swòbòdã mòżesz ùchwacëc broniã i bic, i nie mdzesz miôł grzéchù. A zôkón ricersczi kôże i w tim razu bic, czejbë niepòczcëwi człowiek nastôwôł na cnotã białczi, na żëcé blëznégò abò na żëcé twòje. I w tim razu nie bãdzesz miôł grzéchù. Tak jô so ùwôżił, òn wié ò ti rozprawie z Gòliatã. Ale to bëło za òjczëznã. Béł jem tima czasë jesz głupi, bò jem béł wiarë, że pùstkòwié nasze je òjczëzną. I jem nie wiedzôł, że òjczëzna mô grańce jaż przë mòrzu, a sprawa ji wszãdze, gdze mieszkają lëdze mòji mòwë i òbëczaju. Jak më bëlë przëjãti, tej ksądz naju pòczestowôł w swòjim ògrodze, wszëtczich w gromadze. Michôł mù za to òd gbùra przëwiózł skòpa sëtégò. Tej gò jegòmòsc téż zaprosył. A czej ju nas, dzecy, chcôł pùscëc dodóm, wzął Michała na strón i rzekł: Knôpskò to, chòc mô skażoną gôdkã, miãtką mô głowã i sã dobrze ùczi. Czejbë je gbùr pùscył ze służbë na nôùkã, pieniãdze bë sã nalazłë. Michôł kąsk pòmeditowôł, tej rzekł: Wòlô bòskô! Kòmù namienioné, jegòmòsc, tegò nie minie. Na mój głupi rozëm jô so ùwôżóm tak: na cëż parobkòwi nôùka? Ten tu i tak w głowie ni mô przërodzonégò szëkù. Widzec to pò jegò ùczinkach. A nëż bë miôł nôùkã i wòlã, nieszczescô bë pò swiece narobił jak juńc z lińcucha spùszczony. Ale co do gnôta, to òn mô swój szëk. Na tim jô sã znajã. Niechże tedë tim gnôtã służi zemi, co naju żëwi, a më gò z lińcucha nie spùscymë. Na to ksądz cziwôł głową, dôł mie rãkã i rzekł: Niechże ce Pón Bóg prowadzy. Dac tobie wid i miecz, a chto wié, czë bës tak nie zrobił, jak ten pòczcëwi Michôł mówi. W ti chwilë jô so przëbôcził, że móm jednak miecz złoti tam, pòd kòrunowóną jarzãbiną. Ale wid? Jaczi to wid? I skąd gò brac? Na pùstkòwiu òdtąd nic sã nie zdarzëło. Strôszk sedzôł zamkłi w swòji jizbie, a na dole w czeladni zégar pòłikôł czas. Gòdzënë sã skłôdałë jedna do drëdżi, jedne na dzéń, drëdżé na noc. Z dni i nocy wiązałë sã tidzenie, z tidzeni miesądze, z miesądzy lata. Szło to wszëtkò swòjim pòrządkã, jak Pón Bóg przëkôzôł. Zôsewë i żniwa, zëmòwi piéck i latowô robòta na òdmianë. Stôri Michôł jesz wiedno spiéwôł swòje piesnie, a w adwence, czej słomiany dak jegò chałupë z môłim òknã wëzérôł ze sniegù jak zabôczony grzib, tej jô do niegò zachòdzył, bò òn mie tëch piesni ze swòji dużi ksãdżi ùcził. Tej i Marta, swòjã chòwã òpatrzëwszë, pòmôgała nóm spiewac swòjim miłim głosã. Biwało téż, czej pãkóné mrozë scãłë jezoro, że òno nocą strzélało jak grzëmòt. Czej tedë wësoczé smiotë przëgniotłë zemiã abò krzëkwa srogô szalała na swiece, tedë Michôł, nim légôł do spikù, wëdobiwôł kòzłowi róg, na chtërnym òn trąbic ùmiôł, i chòdzył na jezoro. Tam òn z rogù trąbił wiôldżim gwôrã. Òtrąbiwszë jedną stronã swiata, trąbił na drëgą. I tak na wszëtczé stronë wiatru. A gwôr jegò trąbë sã rozlégôł i wòłôł tak: Co spiéwô róg? Bôczenié, wãdrze z daleczich dróg! Bò czëpła smierc górą na drodżi wskaże, w kòle nie krąc, piãtama stegnã maże, żebës zmaniony przez biôłi sniég pòd ji kòsą légł. Co wòłô róg? Pòmòcë naszi bës dożdac mógł. Czuj, przékóm krzëkwë, nocë i strachù serdecznô rôczba spòd lëdzczégò dachù na ławã prosy pòd swój kòmink, na mir i spòczink. Co płacze róg? Niech sã zlitëje wszechmòcny Bóg, czej ju pòd rzmą mróz twòje żëłë studzy i rogù zéw w drogã ce nie òbùdzy. Niech z dëszą sprawi, czej ùńdze stąd, lëtoscëwi sąd. Tak trąbił Michôł na wszëtczé sztërë nórtë swiata. A bór, chtëren naju na tim pùstkòwiu nawkół òdgrodzył, zgùrdzałi, przëgniotłi sniegã, wtórził jemù wiôldżim granim, bò lëtowôł sã téż nad zbłądzonyma. Jô w taczich razach chòdzył z nim, bò ten jegò róg spiéwôł mie dłudżé piesnie, a jô słowò w słowò gò rozmiôł. Marta sã wiedno dzëwòwała, czej jô ji piesniã rogù pòwtórził, bò òna jegò gôdczi nie rozmiała. Rôz, bëło to przed Gòdë, mróz cął jak rózgama, a krzëkwa szôlała sã na dwòrze. Tej Michôł nad swòją ksãgą spiéwôł piesniã adwentową. Po upadku człowieka grzesznego użalił się Pan stworzenia swego, zesłał na świat archanioła cnego. Czej skùńcził piesniã, rzekł do Martë: Marto, pòdôj le mie róg ze scanë. Mie dzysô nie daje bezpiekù, jaż pùdã na jezoro i òtrąbiã na zbłądzonégò. Tej jô wstôł i rzekł: Jô pùdã z wama, Michale. Jak ma wëszlë na przededwiérzé, tej na swiece bëła kùrzatwa, że òczu òdemknąc nie bëło mòżna. Przez òbòrã ma sã pchelë przékóm smiot, ale za òbòrą, gdze bùdinczi naju nie zastôwiałë, tak nóm dëch zapiérało, jakbë nas nie chcało pùszczac. Ale ma sã procëm wichru wëdobëlë jaż na jezoro. Tam Michôł zaczął trąbic. Co spiéwô róg? Jak òprzestôł z trąbienim, tej mie do ùcha dobiegło, jakbë nicht z daleka wòłôł. Tak jô ùchwôcył Michała za rãkôw i mù wrzeszczôł do ùcha: A nie czëlë wa nick, Michale? Jô nick nie czuł. Mòże to le sã tobie zdało. Ale zaczął trąbic do drëdżégò razu. Co spiéwô róg? Jak jegò granié, òpùscywszë róg, ùcekło przez kùrzatwã pò biôłi rówiznie w las i tam ùsadło cëché, tej ma òbaji nasłëchiwelë. A terô jô czuł ju wërazno daleczé wòłanié. Michałowi sã téż tak zdôwało. Rzekł jem: To sã czëje w stronã rzéczi. Pòjmë. Tej ma szła wedle brzegù i wòłelë. Ale nóm nick nie òdpòwiedzało. Michôł sã kùreszce stanowił i pòwiedzôł: Wòlô bòskô, kòmù namienioné, tegò nie minie. Wòłanié szło òd rzéczi, gdze òna do jezora bieżi. Żelë to je człowiek, to niech gò aniół stróż rãkòma strzimô, żebë nie naszedł, bò tam je òtwartô wòda i zôtor. A żelë to je pòkùsa, tej niech ùstąpi w imiã Òjca i Sëna i Dëcha Swiãtégò. Tej sã przeżegnôł, a jô z nim. Pòtim ma szła dali, co zamanówszë nadsłëchùjącë. Òdeszlë jesmë tim spòsobã kawałk òd brzegù, gdze przez òlszczi i wierzbinë taczi szum jachôł górą, że włôsnégò słowa sã nie czëło. Szlë jesmë całi sztërk wiedno dali òd brzegù na lód, na chtërnym Krąck tańcowôł ze smiotama. Krzëkwa jednak pòmału jakbë pòpùszczała, a zeza chmùr chwilama szklił miesąc w pełni. Czej rôz mòcni zaswiécył, Michôł wëcygnął prawą rãkã na wprost i pòkôzôł na môl, gdze rzéka szła w jezoro. Las bò tam dochòdzył bòkã jaż do jezora, a za rzéką ùstąpił pòla. Przez to, jak na dłoni, widzec bëło òlszkã, chtërna sã pòchilała do jezora, jakbë miała wpadnąc, a rëbôkóm wiedno bëła merkã. Tam, dosc dalek na jezoro, stojała òtwartô wòda. Michôł jakbë chcôł nico rzec, ale sã strzimôł i pitôł: Nie czuł të nick? Ale jô czuł dobrze wòłanié daleczé: Hej, hej! Jak ma znôwù ùszlë kawałk drodżi, tej Michôł pòdniósł rãkã nad òczë i zawòłôł: Jô widzã! Tej jô wezdrzôł téż i widzôł. Nico czôrnégò szło jezorã. I widzec bëło, że to jidze prosto w stronã òny òlszczi nad zôtorã. Michôł béł ti sami wiarë i rzekł: Żelë to człowiek, to òn jidze z dalszich strón, bò nie szedłbë na ònã òlszkã, wiedzącë, że tam pewnô smierc. A mòże i òd ny stronë nie widzy? Widzy, bò jô tam z czôłna je téż wiedno widzôł. To wòłôjmë. Tak ma wòłała. Ale wiater nasze wòłanié nëkôł w strón. Widzelë jesmë leno, że to tam przed nama przerëchlało kraczajów kù ny Òlszce. Jak Michôł widzôł, że wòłanié nick nie pòmògło, wzął róg do gãbë i jął dąc. Ale skùtk béł taczi, że to przed nama nie nawrócëło z drodżi, le nëkało na drawôka kù Òlszce. Na to Michôł sã stanowił i rzekł: „Ni ma jinszi radë. Të, Remùs, môsz młodszé nodżi. Biegôj na drawôka i gò nawrócë, bò jinaczi wpadnie, jak Bóg żiw, w przerãbel. Jô biegac ni mògã, bò mie mój Grzëszk w prawi nodze òkùlawił”. Tak jô nie żdôł, le wzął jem drawòwac. Môlama gòłi lód szklił spòd sniegù. Tam jô sã slizôł chiże dali, z òczama wlepionyma w to, co sã tam przede mną szãtolało. Jak jem kù reszce mógł rozeznac pòstacëjã lëdzką, tej jem wòłôł: „Stój! Stój!” Tej to mie równak ùczëło i sã stanowiło, a pòtim jãło jic kù mie. Czim blëżi, tim wërazni jô sã doznôwôł, że to nié żódnô ùkôzka, le człowiek. Kąsk dzywno òn wëzdrzôł, bò zdôwôł mie sã môłi jak mietełk, a długą brodã szamòtôł mù wiater jak słomã w dakù przez gapë rozczeprónym. Na plecach jakbë miôł gôrb. Ale czej ma ju naszlë na sã, tej jô sã doznôł, że to béł môłi Żid z długą brodą i tłómòkã na plecach. Tak jô rzekł: „Nieszczestlëwi człowiekù, czejbës béł szedł dali jak dotąd, béłbës ùtonął jak czôpka w przerãbli”. Ale òn le na mie zdrzôł i nie òdrzekł nick. Tak jô gò wzął za remiã i prowadzył nazôd tam, gdze żdôł Michôł na lodze. Nen, skòrno gò ùzdrzôł, zawòłôł: „A, to të jes, Gabò! Nieszczestlëwi, jak jes mógł na nã Òlszkã zawrócëc? Ùtonąłbës bez retënkù”. Tej Żid Gaba òdrzekł: „Niech Bóg wama òbùma zapłacy dłudżim żëcym. Jô czuł waji trąbienié, ale mie bëło, jakbë to szło tam z nórtu lasa”. „Wiater to tam zaniósł gwësno, że cë sã tak zdôwało”. „Ale gdze jô sã tu nalôzł?” Pitôł Żid. „Të jes pòd Zôbłocczégò pùstkama, a ma tu jidzema pò jezorze”. „Bògù niech bãdze chwała, jô mëslôł, że jem na pòlu pòd Lëpną”. „To të zbłądzył w lese?” „Gwësno”, òdrzekł Żid i zaczął nama scëskac rãce i dzãkòwac i żëczëc dłudżégò żëcô. Kù reszce wezdrzôł na mie i sã pitôł: „A ten dobri chłopôk, chtëż to je? Bò jô jegò gôdczi nijak nie rozmiejã”. „To je nasz parobk Remùs, ale òn mô kąsk skażony jãzëk, że gò przechòdny nie rozmieją”. „Niech mù Pón Bóg dô 100 lat żëcô i rozwiąże mù jãzëk, cobë gôdôł wszëtczima gôdkama swiata. Żebë nié òn, mòkrô wòda bëłabë mie pòłkła w tã straszną noc. Aj, waj, pòmëslec, co za nieszczescé bëłobë sã stało, czejbë nié òn. 100 lat niech żëje, co mówiã, 1000 lat, 1 000 000 lat”. I zaczął mie znowù rãce scëskac jak miedwiédz na pòstrónkù ù Cëgóna. Ale ma ti jegò kòmedii zrobilë kùńc, zabrelë gò midzë sebie i szła do pùstkòwiô. Na òbòrze rzekł Michôł: „Gbùr bë sã gòrził, czejbësma tegò zmiarzłégò Żëda nie zaprowadzëlë do niegò. Kò òn je tu panã i jegò je gòscëna. Tak ma wzãlë i gò zaprowadzëlë do czeladny. Jak ma weszlë, òn rzekł: Niech bãdze Pón Bóg pòchwôlony. Na wieczi wieków. Amen, òdpòwiedzała Marcjanna. Pana Jezësa Żid wej pòchwalëc nie chcôł, ale ma tegò jemù nie rechòwelë, bò òn prôwdzëwi wiarë nie znôł. Żëdzëskò bëło môłé. Chłop taczi, jak to mówią, jak strąg bòbù. Jô, chtëren miôł jem lat 18, zdrzôł jem górą jegò głowë jak chòjeczka szczitã dakù. A przezëbłi mùszôł bëc srodze, bò dłudżi cnik jegò pòbiegłi béł mòdro. Zaczął sã tedë chwiądac i klepac, żebë mù sã krew rozrëchała. Tej òtwòrził swój tłómòk, a czej jem spróbòwôł, tej dzywno mie bëło, że taczi lebioda gò ùniesc mòże, i wëjął z tłómòka grónuszk. Z jinszégò òn jesc nie chcôł, bò mù jegò wiara tegò broniła. Naszi na pùstkòwiu gò ju znelë z jôrmarków, gdze òn przedôwôł guzë, nitczi, blewiązczi i co lëdze jinszégò na wsë pòtrzebòwelë. Na naju pùstkòwié òn mało zazérôł, bò tam lëdze so bez mała wszëtkò sami zrobic pòtrafilë. Marcjanna mù w jegò grónuszkù mléka zagrzała, tej mù w kòmòrze ùszëkòwała do spaniô. Na drëdżi dzéń na òbiôd jesz Żid béł. Sôdł òn z nama do òbiadu, ale jôdł le ze swégò grónuszka. Ale pò òbiedze prosył wszëtczich, żebë sobie jegò towarë òbezdrzelë. Rzekł: Zdzëwita wa sã, pòczcëwi lëdze, co jô to wszëtkò móm w mòji torbie. Pón mieszka dobãdze, a pani kùpi guzyczi, nitczi, wszëtkò pò pół dëtczi. Michôł kùpi stążkã dlô swòji Martë, sënérzi dzéwczã. Różowô stążka we warkòcze, a wszëtcë chłopôcë sobie piãtë za nią ùlôtają. Môrcën kùpi grzebiszk, bò czej grzëwa je szadô, to nôbëlniészi kóń ni za czim nie wëzdrzi. Dlô Remùsa, mòjégò wëbôwcë z mòkri wòdë, dóm wszëtkò za pół darmò. Co chce miec z tegò mòjégò całégò majątkù wiôldżégò, co gò na mòjich plecach noszã, wszëtkò miec mòże. Są zwiercadła, grzebiszczi, lińcuszczi do zégarków i szelczi. A na spódkù móm ksążczi taczé ładné, że chto czëtô, płakac mùszi. Chòcbë miôł wątrobã jak wół, a serce jak kam. A cëż jô móm dlô pannë Marcjannë? Wiém, móm tuzën łëżk ze srébra. A chòc nie są ze srébra, to sã tak swiécą jak srébro. A to je grunt. A jeden przëdóm malinczi dlô knôpa, co gò bãdze miała, jak sã òżeni, jesz przed zôpùstama. Marcjanna krziknãła i sã zaczerwieniła jak cwikła, a më sã smielë. Żid, jak naju rôz do smiéchù pòbùdzył, jesz barżi jął wëmëszlac. Jak sã panna Marcjanna òżeni, bò jô czëtôł w ji planéce, że na Trzë Króle wdówc pò niã przińdze. Nié za stôri, nié za młodi, szëkòwny, stateczny, nôbòżny, ju je w drodze. A spòsób mô téż, cobë jim biéda nie dokùrczała. Pãkną z zôzdroscë wszëtczé dzéwczi w całi parafii. Panna Marcjanna kùpi planétã, gdze to wszëtkò napisóné stoji, zarô wëszukóm. Na to Marcjanna zaczãła gò wadzëc, że òn z ni pòdkùrbił. Ale Żid Gaba le môłima czôrnyma òczama blészczôł na wszëtczé stronë i trząsł głową tak, że jegò długô broda jak wiechc nadlôtiwała. Tej òbrócył sã do Martë i wëcygnął z miecha piãkną, różową stążkã, na dwa pôlce szeroką, trzimającë ji pòd òczë to cackò, napiérôł sã: Takô pësznô stążka ù Żëda w miesce kòsztëje talara, ale jô jã dóm za 5 òsmôków. Niech tatk jã kùpi swòji snôżi córce. A czej Michôł nie chcôł ani słëchac, tej sã Żid òbrócył do Môrcëna: Grzeczny kawalér kùpi ładny pannie taką stążkã. Samégò mie kòsztëje òna pół talara. Ale jô jã dóm òsmôk tani, bò mie tu retowelë òd mòkri wòdë i jesc delë. Ale jak òn tak òfiarowôł stążkã Môrcënowi, Marta krziknãła: Jô żódny stążczi òd Môrcëna nie chcã. Ale òczë ji sã smiałë do stążczi. Òb taką gôdkã Żid pòmału wszëtkò wëdobéł ze swòjégò miecha i pòùkłôdôł na ławie przë piéckù. Kù reszce wëszła i ksążka, ò chtërny òn mówił, żebë sã kam rozpłakôł czëtającë. Tak jô ùwôżił sobie: Tã ksążkã le so kùpisz. Przëstąpił jem tedë do pana i rzekł: Niech mie pón dô òd mòjégò mita talara, bò bëm so chcôł nã ksążkã kùpic. Gbùr, nie rzekłszë słowa, wëdobéł mieszk i mie dôł cwiardégò talara. Tak jô do Żëda: A cëż ta ksążka kòsztëje? Ti ksążczi w miesce nie przedadzą le na wôgã złota, bò jich ni ma wiele. Drëkarze ni mògą so jich nadrëkòwac. Jesz cepłą jã lëdze wërëwają sobie przë dwiérzach drëkarni. Sóm król jã czëtô na krotochwilã swòji królewsczi białce wieczorã, czej ju berło i kòrónã w kòmòdze schòwôł. A królowô kòżdą razą płakac mùszi. A jak sã napłacze do nëdzy, tej sã pitô: A òd kògòż to mòji domòwnicë nabëlë tã cëdowną ksążkã? Tej sã wszëtcë wëpiérają, że tegò nibë nie wiedzą, bò jakbë sã wëdało, że ta ksążka je òde mie, to bë Żëdzë dostelë za dużé prawa. Tej jô, Żid Gaba, przëszedłbëm do królewsczégò dwòru za ministra abò pierszégò bótów czëszczëcela, i bëm mùszôł w pòzłocony karéce jezdzëc, zamiast czapac nodżi czapã zemsczim. Ale jô tëch ksążk móm jesz całi mańdel, a tobie, parobkù, bòs të mie mòje żëcé retowôł, òdstąpiã jã na pół za darmò. Niech stracã, pół talara, a ksążka je twòja. Jak jô chcôł Żëdowi płacëc, Michôł mie ùchwôcył za rãkôw i rzekł: Tec nie mdzesz płacył bez targù. Niech że ce jesz òpùscy, tak zwëczajnô ksążka. A Żid na to: Co Michôł mówi? Zwëczajnô ksążka? Haj, waj! Ni mô òna złoti òprawë, chòcbë i na diamentową zasługiwała. Bò czejbë taką miała, to bë sã lëdze zarô doznelë, co òna je wôrtô, i bë mie òpadlë i òbrabòwelë, jakbëm skôrb jaczi miôł w miechù. Ale że to jemù, Remùsowi, chtëren mie nawrócył òd mòkri wòdë, spùszczã jesz trojôka. Niech pamiãtô Żëda Gabã. Zdôł mie 16 dëtków z mòjégò talara, a jô wzął ksążkã. Tej jem widzôł, jak Marce sã pôlëłë òczë do ny stążczi. Dodôł jem tej Żëdowi jesz resztã mòjã bez dëtka i jem kùpił nã stążkã dlô Martë. Òde mie òna jã wdzãczno òdebrała, a jô rzekł: Wez, Marto, òde mie na znak pòdzãczi za to, żesta wa dwòje z tatkã mie nã brózdã na głowie wëlékòwała, chtërną mie Gòliat wëòrôł. Na to Marta: Bóg cë zapłac, Remùs, jaczi të jes ùwôżny. Môrcën, chtërnégò jem przed latë pòzwôł Absalonã, pò prôwdze so kùpił grzebiszk. A pózni òn so z Marcjannë wëszczérził, że nibë Żëda zatrzimała, jak ju wszëtcë pòszlë, abë òd niegò kùpic swòjã planétã z nym wdówcã, chtëren miôł pò niã przińc. Ale ta planéta bëła gwësno pòdrobionô, bò minął pòpielc i przednówk, a wdówc żóden nie przëszedł. Ale jô so ùwôżił, że le sóm Pón Bóg wié, co so stónie witro i za niewitro, za rok i za dwa. A czej òn kòmù przëchòdny czas òbjawi z łasczi, tej gwësno nié na to, żebë to Żid w miechù nosył i za pieniądze przedôwôł. Mòja ksążka mie so baro widzała i ni mógł jem so dożdac czëtaniô. A pierszô to bëła ksążka, chtërną òd czasów nôùczi wiarë swiãti miôł w rãkù. Na pierszi kôrtce czëtôł jem nôdpis: Genowefa. A Żid mie wëłożił, że to przezwëskò nôbòżny i snôżi ksãżniczczi, chtërną ji nałożeni niedowinnie wënëkôł z pałacu przez òbmòwã lëdzką. Tej jô so ùdbôł, że jã bãdã czëtiwôł pò robòce wieczorama. Żid, nim szedł swòją drogą, przëszedł do mie òddzãkòwac sã, jak òn mówił. Jô sedzôł prawie w chléwie na mòjim łóżkù. Òkòma Liza i Gniadi żarłë swój òbrok. A òn stanął przede mną, jak no jaczi krôsniã z bôjczi, mùskôł swòjã długą brodã i rzekł: Remùs, më jesz rôz lepszi hańdel zrobimë, më dwaji. Tobie nie je pisóné, żebës na pùstkòwiu przë kòniach i płëgù dożdôł so sëwi głowë. Tak mówi twòja planéta, w twòjich òczach napisónô. Jesz wiedno mie dzywno, skąd temù biédnémù człowiekòwi takô gôdka przëszła do głowë, bò sprôwdzëło sã na słowò, co òn mie w nen czas w stani przepòwiedzôł. Czej sã robòta skùńczëła i w jizbach lëdze wid pòzapôlëlë, tej jô zachòdzył do Michałów. Michôł zapôlił swiéczkã na stole i rozkłôdôł swój wiôldżi piesnik. Marta i jô më mù pòmôgelë spiewac. Pò wëspiéwaniu Marta zatkła drzézgã smólną w kòminkù, a jô sôdł blëskò widu i czëtôł òpòwiesc ò Genowefie. Czëtac tom ùmiôł, le mòja skażonô gôdka Michała pòbùdzała do smiéchù. Tej Marta, chòc ji kùlawò szło przãdzenié wątkù òpòwiescë, nitka ji sã wstec ùrëwała, wzãła czëtac, a jô ji, wòdzëwszë òczëma pò lëterach, pòdpòwiôdôł. Jakżeż to wszëtkò bëło dzywné i piãkné w ti ksążce. Jaczi tam bëlë lëdze dobri i lëchi. Wszëtkò, com tam z Martą przë kòminkù czëtôł, stojało mie przed òczëma, jakbëm na to patrzôł z blëska. A ceszëło mie, że na najim pùstkòwiu równak taczich złëch lëdzy nie bëło jak w òpòwiescë. Żóden człowiek z naszich nie béłbë biédny Genowefie tëli ùtrôpieniô i biédë sprawił. Ten pierszi rôz czëtelë jesmë, jaż drëgô i trzecô drzézga w kòminkù sã spôlëłë, a Michôł z głową spartą na rãce przë stole na swòjim grëbim spiéwnikù ùsnął. A jak òn ju mòckò chrapiec zaczął, tej Marta zamkła ksążkã i rzekła: Terô ju czas spac. Ale mie sã nijak nie chcało òprzestac w słëchaniu. A jak jem pòzdrzôł pò scanach, tej wszëtcë swiãti ze scanë przësłëchiwelë sã przëgòdóm i kùńcowémù dobëcu cnotlëwi Genowefë. Pòdniósł jem sã z ławë i rzekł do Martë: Żid, chòc niewiérny, pewno łgac nie łgôł. A jô nie dzëwùjã sã królowi, że wieczór kòle wieczora czëtac mùszi z ti ksążczi, bò jô bë mógł z ni czëtac przez całą noc. Marta na to òdrzekła: Wierã Żid jednak łgôł, bò jô jem ùdbë, że takô królowô mô tëli krotochwilë i zôbawë ze strojama i tuńcama, że wieczorama taczich ksążk nie czëtô jak më, biédny lëdze. Ale jô òbstôł przë swòjim. Bò jem so ùwôżił, że jak òna schòwie kòrunã i berło w szuflôdã, tej je le człowiekã, jak më drëdzë. Kò jednã le dëszã Pón Bóg na pòczątkù swiata praòjcowi Jadamòwi dôł w raju, a wszëtczich stwòrził na jedno mòdło. Taczi wiarë jô béł w nen czas.